Челядь да велӧтісьез понда форумлӧн организаторрез йитісӧ талуння пантасьӧмсӧ Коми-Пермяцкӧй округлӧн 90 годся юбилейкӧт. Этасянь и моггез одзаныс сувтӧтісӧ зэв тӧдчанаӧсь. Цель форума одна: выявить талантливых детей и педагогов, и этот опыт предъявить общественности, и педагогической, и родительской общественности, и сохранить, естественно, с помощью этого опыта и транслировать уже другим поколениям лучшие, конечно, и детские работы, и лучшие педагогические работы, дабы сохранить и язык, и культуру, и историю коми-пермяков. Форумлӧн участниккезӧн лоисӧ челядь да нылӧн наставниккез. Ны коласын кыдз том, сідз и опытнӧй велӧтісьез. Надежда Щербинина уна годдэз ни зорӧтӧ пиэзын мамму да культура дынӧ радейтӧм. Аслас удж коста сія велӧтӧ челядьӧс творчестволӧн быдкодь виддэзӧ. Конечно же, основной мотив у нас — это коми-пермяцкий колорит. То есть, чтобы дети не забывали свои традиции, свой народ, свою малую родину. И мы всегда их в этом плане ведем. И все преподаватели нашей школы прививают любовь к своему родному краю. И мы на своем кружке тоже стараемся постоянно уделять этому внимание. Номинацияэз, кытӧн бы позис мыччавны таланттэз, вӧлісӧ не етша. Ӧтикыс шусис «Том художник». Джын час сьӧрна сылӧн участниккезлӧ коліс мыччавны быдкодь техникаэзӧн уджалӧм. Том художниккез висьтасисӧ асланыс творчество йылісь. Я люблю рисовать, рисую давно. Мне нравится рисовать. А вот про сегодняшнюю работу расскажи. Я нарисовала ежика, как он к осени, потому что у меня день рождения осенью. Я вот хотела тоже выразить осень. Позьӧ содтыны, мый форумлӧн быдӧс участниккез мунӧны кык этап пырйӧт. Талун татчӧ ӧксисӧ дзир нія, киннэз вӧлісӧ бӧрйӧмӧсь заочнӧй тор коста. Очнӧйын дзир медбуррес, шуисӧ юралісьез. В нашей номинации «Многоликое детство» приняло в заочном этапе 80 участников. На очный этап прошли 30 лучших работ, по 10 работ в каждой номинации. Поэтому я думаю, что они сегодня достойно представят свой мастер-класс, достойно выступят и будут самыми лучшими на нашем форуме. «Я — юный исследователь Пермского края». Этадз шусис эшӧ ӧтік номинация. Челядь представитісӧ исследовательскӧй уджжез, кӧдна кертӧн небытнас тӧдсасисӧ маммулӧн историякӧт. Я выбрала тему «Пришельцы из космоса на Пермской земле», потому что мне стало интересно узнать, как приземлились Беляев и Леонов у нас, в Пермской земле. Я узнала, что космонавтам пришлось совершить вынужденную посадку недалеко от поселка Каменка, что и они несколько дней провели в глухой тайге, к ним не могли никак подобраться, потому что кругом был лес. И только потом к ним пришли лесники и помогли им на лыжах выйти. Вӧлісӧ уна участниккез и «Зарниа киэз» нима номинацияын. Жюриӧн вӧлісӧ донтӧмӧсь быдӧнныс. Достойнӧя асьнысӧ мыччалісӧ форумлӧн быдӧс участниккез. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.